La uxh tala chanem b'is, q'as kam u tijle'm at tzitza'. Ine' in Federico Velasco Brito, as in u oq'ol chusule' tzitza' ve't tu chusb'ale' ve' Xe'mamatze', tetz unq'a talaj neeb'a', talaj talintxa' ve' a' ni chus tib'. Ta'ntiixh sete as kam tal ex q'ii, moj tuk txakonoj unq'a aq'onb'ale' va' tan eche' ni qile' tan saach tatin u aq'onb'ale' va'. As moj b'a'n kuxh sek'u'l uva' tuk' u saache' la ichuskat tib' unq'a talintxa'e' ti' u kuyolb'ale'. La txakone', la txakone', pues uve' kat taq' chaak sqe, a' chane' unq'a tala u'uje' vi'la' ve' kat taq' chaak sqe va'. Tan u u'uje' va' ve' ni taq' chaak, u u'uje' va', pues a'e' unq'a tala saache' ve' at stuul uva' la saach unq'a talaj talintxa'e', unq'a talaj neeb'a'. Pero ye'le' va' saach kuxh koj uva' sula saach koj techal kuxh koj uva' la saachi, pet at tokeb'al u tal saache' va's eche' chane' u tal vi'la' va' tu kaxhlan uva' lotería ta' chan chaak sti'. A'e' va' más ni saach unq'a talaj talintxa' u saache' va'. As jatva'tzul chan kuxh at chan. A' tuk ve't b'ane' vi'la' ve't cheel tan kuyolb'al atkat ve'te', kat ib'anlu ve't chaak b'a'nil sti' uva' tu yolb'al kat taq'lukat kan chaak sqe. As jank'al o' u chusule' ve't kat k'ulun tan kat el ve't tetz chaaki. Tuk itxakonsa ve't chaak tu aula, tu chusb'ale' tuk' ve't unq'a talaj aal, talaj talintxa'e' b'a. A'e' va' ni qal chaj va'. Ta'ntiixh sete, ta'ntiixh tu chusb'al u jejleb'al yolb'ale' va'. Tan kat itaq' kan chaak u chusb'al u u'uje' va' sqe. Kam ni titz'a chaj ti' unq'a aq'onb'ale' uva' kat taq' chaj u Jejleb'al Yolb'al K'uykumam Ixil tu uma'l u q'alame' vatz tzaj? Nu kutxuq'txune' tan ech kole' vi'lank'u u tal aq'onb'ale' va's la ilochob'a ti' taq'ax itxumb'al unq'a tal kutalintxa'e' ti' unq'a yolb'ale' la qal chaj. As jit ti' kuyolb'ale' tan ni jajpu u aq'ome' va' itxumb'al chiintxa' ti' ma'l u tx'akib' la qal chaj. As nu kuxh kutxuq'txun chan sti' tan ni lochob'a o' chusul. Tan ye'le b'a ta' uva' nokoj kuxh tul kutz'ej ve't tal kuq'ii la qal chaj, pet oora kuxh la aq'onv chan ve't o' xo'l chiintxa' tuk' u aq'onb'ale' va' la qal chaj. Ta'ntiixh sete chusul as kam tal ex q'ii ech kole' unq'a aq'onb'ale' as ni qile' uva' saach. As moj b'a'n kuxh sek'u'l moj tul ni chus tib' unq'a talintxa'e' ti' u kuyolb'ale' stuk' u saache' la ichuskat tib' chiintxa'. B'a'n kuxh sqe as ch'inb'al u aq'onb'ale' va'. Tan unq'a talintxa'e' as ni jajpu chiintxa', eche' te k'atva'l qaatzan ni jajpu chiintxa' tal itxumb'ale'. As saach ch'o'ne' qal sti', pero saach pe ni k'uchun san ka ma'l u b'a'n b'a ti' vitiichajil u talintxa'e' la qala. As eche' te ni vale', oora kuxh la kaa chan ve't u kuyolb'ale' tivi' chiintxa', as tu vitiichajil chiintxa'. U ma'l u txumb'al ni taq' el u Jejleb'al Yolb'al K'uykumam Ixil.